Beati audium et in verbum Diulit, per Christiam Dorum sigurit. E tant so qui l'é latin, e viòitri ël latin lo capissi nan, e ban, andoma pura avanti, na? Parrocchiani della nostra parrocchia e parrocchie limitrofe e concirconcise, concirconvicine, pardon. Veuj discuintevi n'anèdoto e dòpo av dispiegh ël përchè. Vanta che sòpie che ant le Genesi Nosgnor Diu as passigiava ant ël cel con ël man an sacòcia e la sigala an boca e contemplava il creato. E ambelelì a-i voghiva la reusa, ël tulipan, la fròla, ël pruss. Òh, contòcc, ch'a l'ha dicc ël Signor, j'heu pròpi fàit tut ban second la mia volontà. Tut ant un moment Nosgnor Diu as n'anvisa dl'òm e taca a ciamé: Adam, Adam, anté ch'it sèi? E gnun, gnun, gnun rispondiva. Nosgnor as anrabia e a taca a sbrajassé: Adam, slavaron dël bòja, sòta sùbit feura! E antlora as sent na vosin-a ch'a vniva da là sul fond, da dré dla feuja 'd fich, e cola diva: Son qui, Nosgnor, bele patanù! E përchè it sàuti nan feura quand ch'it ciòm? It ses cò ti pèj 'd coj 'd San Damian, ch'a tiro la pria e scondo la man! E Adam a l'ha rispondije: Sautava nan feura, Nosgnor, përchè j'ava pàu e vërgògna. E l'ava pàu e vërgògna, e so qui përchè cola pòrca d'Eva a l'ava dàje da mangé ël pom, spinta dal serpent. Che pòri Adam a l'é staje ël rosion ant la gola e mòri Eva a l'ha fòne n'indigestion tòla che a l'é andàcia a la maternità. E vanta nan avèj pàu e vërgògna di Diu, përchè Nosgnor Diu a sarìa nòst pòri, n'é vèra ban, soma tuti sòi matòcc, é-lo vai o nan? E peui magara Nosgnor a fa la facia dël fòl, ma a l'é nen un fòl. E s'o s'anrabia chiel, pòvri gent, s'o s'anrabia Nosgnor! Ma lo seve che, me che mi ciap sa tomàtica, la sbërgnach, fas seurti ël grimeli, Nosgnor ciapa ël pecador, lo sbërgnaca e fa seurti ël bueli. E come Nosgnor Diu a sarìa nòst pòri, e la Madòna, ch'a sarìa soa nòra për via ch'a sarìa la mòri ëd Gesù Crist, e so qui a l'é na parentela baravantan-a, l'é inùtil ch'av la discuinta, e la Madòna a sarìa nòstra mòri. Ed eccomi al dunque e al perché del mio aneddoto. Dumìnica ch'i van a sarìa la festa dla nòstra borgiò, ed essend la Madòna la patron-a dla nòstra borgiò, ëd conseguensa dumìnica ch'i van a l'é la festa dla Madòna, é-lo vai o nan? Ma për rispité e festegé degnament la Madòna, basta nan d'andé fé la përcission an tut ël piòli dël pais e anciochessi me d'òso. Bisogna presenziare le funzioni, e per funzioni, vai che van, na, a antand la mëssa cantòja con la prédica, benedission, i vespri e via dicendo, e via dicendo. A propòsit ëd cant, dev divi na ròba, ma prima drimbo una parentesi per una comunicazione urgente. A riguarda col slavaron dël Bengi, ël sagrista, a m'ha combinam-la gròssa, a veuj ch'i lo sapie tuit. A m'ha bitame dël vin brusch ant ël tabernàcol e a m'ha fame mangé Nosgnor an carpion. Chiusa la parentesi. Come ch'av diva, st'ani qui la mëssa as la cantoma bele niòitri. Foma nan pèj 'd l'àutr òni che soma fass-la canté dai corista 'd Tirin, che lor, firb, ch'a rivavo da la sità, còs ch'a l'han facc? Pen-a rivà bele qui, son andame fé la Via Crucis an tut ël piòle dël pais. E peui, cioch me d'aso, ël moment d'atacheme ël Kyrie Christe, a m'han cantame la Violeta. So qui a l'ha nan da sucedi. Bon ban, punto e basta. Per gli uomini, per gli uomini. Përchè për ël dòni a l'é un discors a pòrt, lo seu, përchè ël dòni a sarìo le predilette dla Madòna, in quanto la Madòna a l'é na dòna cò chila, é-lo vai o nan? Ansi, la pì bròva e la pì bela dël dòni dël mond, soprattutto la pì bela. Òh, s'a l'é bela la Madòna! E beicoma anant, tute si fije qui antorn, a-i n'é 'd bele fije, specialment sa lì an prima fila, Teresa, la fija dël miliné, la pì bela fija ch'i peussi trové ant ël nòst pais. Ban, tant për fevi n'esempi, av dich so qui: la Teresa ambelequì, an confront dla Madòna, a l'é na busa, va-lo ban? E viàutri, dòni e matòte, fé nan pèj 'd coli dòni dla sità ch'a van an gir con la minigonna, balo ël shake e tute si porcarìe qui, eh? N'oma cò niàutri un pàira qui ant ël pais, o sa, lor a chërdo che mi voga nan lor, tut ël di stant ant ël bar dnans dël cìrcol comunista ch'a sbeivasso e fumasso pèj 'd j'òmni. Òh, còsa ch'as chërdo lor? As chërdo fòrse d'esse meritòrie lor? As chërdo fòrse d'esse beòte lor, spòrche ciampòrgne 'd faciòssi da forca? Lor ch'a mando ël fiëtte a pasturé ël criòvi për peui andé fé ël crin da dré dël cioandi. A finiran tute ant l'infern, con ël gambi për òria e le ciapasse anvische, so qui av lo dich mi. Më smija d'avèivi dit tut, av aspet dumìnica ch'i van, festa dla borgiò e dla Madòna, e adess ban. Beati audium et in verbum Diuli, per Christiam Dorum segurit. E adess andé feura dël bòli përchè a l'é rivame 'd gent an sagrestìa e